ओहो, बेजी को फोन आयो। ओ हो, राम राम बेजी, राम राम। राम राम साहब। और कई हाल चाल है तमारा? बहुत बढ़िया है, तम बताओ। अरे कई नी हो, यो एक झाड़ थो इके काटी रयो हो। और बेजी, कसी कई तैयारी ना चली री ब्याव की? तैयारी? तैयारी तो बेजी फुल, घोड़ी वालो कर लियो, बाजा वालो कर लियो, बत्ती वालो कर लियो, फूल वालो। अन वी छोरा ना रिसई रिया था, तो उनका वास्ते पेटी मंगई ने धर ली। अन हजू तो सुनो, उनी नागिन की धुन पे कौन कौन नाचेगो, वो भी सब फाइनल हुई गयो है। बस फरवरी को इंतजार है। हाँ भाई जी, ठीक है। हाँ, हाँ, अरे वाह, बस, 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 ठीक। हाओ, हाओ, हाओ। गौतम, ए नाना गौतम। हमारी शादी में अभी बाकी है हफ्ते चार। कई हुई गयो बाबूजी? अरे कई, कई हुई गयो गौतम, नाना थारा दन फिरी गया। क्यों यार बाबूजी? अरे क्यों कई, बेजी को फोन आयो थो। बेजी को फोन? हाँ। कई बात हुई? अरे कई के थारो 21 फरवरी को ब्याव पक्को कर दियो। तू तो थारी तैयारी कर कई। हाँ। हाँ यार, फिर बाबूजी हूँ जाऊँ तैयारी अरे तू जा, तू थारी तैयारी। सबसे पहला एक फोन लगई लूँ। हेलो, म्हारी रामकली, कई करी री है? कई भी नी करी री, वो तो बैठी है। अच्छा, तके मालूम पड़ी कि नी, 21 तारीख को अपनो ब्याव फिक्स हुई गयो है? हाँ, मके मालूम पड़ी गई है। इका वास्ते जब भी हूँ ब्यूटी पार्लर जाना को सोच री है। अच्छा, अच्छा, जैसे तू यहाँ आवेगी नी, सबसे पहला थके बताऊँ कां लेन चलूँ, म्हारी फेवरेट जगह पे, भोंडिया का तालाब कने, म्हारी फेवरेट जगह। वां घुमांगा दोई मस्त है। और थके ने म्हारी फेवरेट चीज खवाड़ूंगा एकदम। कई है बताऊँ? बेसन की साग ना बेसन की चक्की। दोई मस्त बैठीन बेसन खाएंगा। ओ माँ को तोरो ले, या तो म्हारी भी फेवरेट है। थारी भी फेवरेट है कई? ओहो, फिर तो दोई लतालत बेसन, बेसन ठुसांगा। अच्छा चल ठीक है, मको ब्याव की तैयारी करनी है, हूँ थके बाद में फोन लगाऊंगा। बेजी को फोन आयो। राम राम बेजी, राम राम। राम राम साहब। और कई हाल चाल है बेजी? बस ठीक ठाक ज है हो। कसा याद करियो आज? अरे यार बेजी, यो ब्याव नी हुई सकतो यार। ब्याव नी हुई सकतो? क्यों? अरे बेजी यार, सब सही बयानो कर दियो, घोड़ी वालो कर लियो, बाजा वाला कर लिया, हलवाई वालो आने वालो, सब तैयारी कर ली, तम की रिया ब्याव कैंसिल करोगा? अरे बेजी, ब्याव यूं नी हुई सकतो कि अपनी जी शांत हुई गई है। जी चली गई कई? अरे यार बेजी, कां बैठने जानो थो न कां बैठने जानो पड़ेगो। तो अब अपने काम करा, अखातीज अप्रैल में रखी लांगा यार ब्याव, अभी तो ब्याव। अप्रैल तक जमई लांगा। चलो ठीक, अब बैठीन बात करनी पड़ेगी, अब कई करो यार। अरे यार, कई क्यों बाबूजी, किको फोन थो? अरे यार नाना गौतम, थारो ब्याव नी हुई सकतो यार। अरे यार, इनी जी का भी अभी म्हारा ब्याव का टेम पर जानो थो। पर चलो कोई बात नी, बाबूजी ने क्यो है कि अब अखातीज पर ब्याव देखी लांगा। ठीक है, अब कई करी सकता है, टूटी गयो तो टूटी गयो। यार, बेजी का फोन लगाऊं, गौतम भी तोड़े रहो, कई करूं यार, ब्याव जो है तारीख भी है। हेलो, राम राम बेजी। राम राम साहब। राम राम, और कई हाल चाल है बेजी? बस बढ़िया बेजी, तम बताओ। बस ठीक ठाक, बढ़िया है। और कसा याद करया साहब? याद कई यार बेजी, वो अखातीज की तारीख आएगी कने, तो मन के बेजी से पूछ लूं, करा तैयारी ब्याव व्याव की? करो नी बेजी यार। करा फुल तैयारी? करो फुल तैयारी एकदम। चलो ठीक है, हाओ, हाओ, हाओ। अरे कई कई गौतम, थारा ससुरा का फोन लगायो थो। हाँ। तो अखातीज की 26 तारीख को ब्याव पक्को कर दियो। अब थारी नाना जसी भी थके तैयारी करनी, तू तैयारी कर, थारी फुल भाल जा। हाँ, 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 वाह। अब तो धूम मचे दूंगा। अब पाछो ब्याव आने वालो है। अब तो दोस्त ना करे, एक एक नी, दो दो बाटल दूंगा, दो दो बाटल। नाच रे। अरे गौतम। हाँ। यो घनश्याम का यां साकुट में करी रयो हूँ। अरे यार, उका यां कई को साकुट नी यार बाबूजी यार। क्यों? अरे अभी इकी जीन मरी थी कि नी? हाँ। हाँ, तो आखा गली में बच्या हुई ना, गुलाब जामुन बांट दिया बच्या हुई, पर अपना घर तक आना नी दिया। नी आन दिया? हाँ। चल, वा थारी इच्छा है तो हूँ एक जणा को ज कर दूँ। जणा को टीका वीका तो। हाओ, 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 हाओ। बेजी फोन है यार पाछो। राम राम बेजी। राम राम साहब। और कई हाल चाल है बेजी? बहुत बढ़िया बेजी, हूँ यूं की रो थो कि ब्याव नी हुई सकतो यार। कई नी हुई सकतो? ब्याव नी हुई सकतो। ब्याव नी हुई सकतो, क्यों? अरे बेजी, यो कोरोना आई गयो, अन सब दूर लॉकडाउन लगी गयो, तो सरकार ने सब ब्याव व्याव करना से मना कर दियो है, तो अपना ब्याव आगे बढ़ाना पड़ेगो यार। चलो ठीक है बेजी, अब नी हुई सकतो तो देव उठनी ग्यारस पर देखांगा। ठीक है, हाओ, हाओ, हाओ। नाना गौतम, थारो ब्याव तो फिर नी हुई सकतो। यो लॉकडाउन लगी गयो, कोरोना आई गयो, इमा सब ब्याव ना कैंसिल हुई रहा। पर तू घबराए मती, देव उठनी ग्यारस पे थारो पक्को। तू लिखी ले, तू डरे मती। अरे यार बाबूजी, पाछो यो कोरोना ने मारो ब्याव बिगाड़ दियो यार। कदे होएगो ब्याव, हे भगवान। बाबूजी, ओ बाबूजी। हाँ गौतम। फूफा जी ने मामेरा का लत्ता का लिए नपती मांगी है, तो तमारा कपड़ा की नपती दी दो मके, तो हूँ फूफा जी के दी दूँ। अरे नाना गौतम, कई करांगा ना मामेरा का कपड़ा ना को, न तो पेरने का, न कोई का देने का। वी महाराज ब्याव का थारी जी की पेटी में अख भरिया पड़िया है। तू तो है नी, था फूफा जी के मना कर दे जे, मामेरा आमेरो नी लावे। दो पैसा रे तो ये ब्याव में कर्जा नी होए, कई न कई काम में आई जाए। सही बात है यार बाबूजी, हूँ फूफा जी के अभी मना कर दूँ। तू मना, हूँ बेजी से जरा फोन पे बात कर लूँ, ब्याव वाव की कई तैयारी चली री है। हाँ, कर लो तम। राम राम बेजी। राम राम साहब। और बेजी कई, कसी कई ब्याव की तैयारी चली री है? अरे यार बेजी, ब्याव को तो असो है कि अब अपनी छोटी नानी की 12वीं की परीक्षा है, तो हूँ अब यूँ सोची रियो कि साल भर तो हुई गयो ब्याव करता करता, तो एक काम करा, अब उकी 12वीं की परीक्षा हुई जाए, फिर दोई नानी ना को साथ ज कर दांगा यार। तो म्हारो असो मन है कि अपन अगले साल तक और रोका यार ब्याव को थोड़ो सो। अगले साल तक? हाँ बेजी, पढ़ाई भी जरूरी है यार बेजी, कई बिना पढ़े लिखे अच्छो भी नी है, पढ़ाई लिखाई जरूरी है। ठीक है, रोकी दांगा अपन, एक आध साल और रोका, करूँ हूँ बात। गौतम, ब्याव तो थारो फेर नी हुई सकतो रे। क्यों यार बाबूजी, कई क्यों? क्यों कई? ये बेजी की छोटी नानी है नी, उकी 12वीं की परीक्षा है, वा भी परीक्षा हुई जाएगी, अन दोई को ब्याव तुम्हारो पक्को। पर पक्को दोई को थारो अगले साल ब्याव पक्को। लिखी ले तू। अरे यार बाबूजी, कद तक लिखूंगा? लिखी लिखी पेन की इंक भी खत्म हुई गई, साल भर हुई गयो। अरे यार बाबूजी, यार ब्याव नी हुई रियो यार। यो तने कई करे रे महाराज नाथ, पाछो अगले साल में ब्याव रे बाबू रे। हेलो दोस्तों, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को जरूर दबा लें। Thank you for watching.